K'aleen taq, suqkiil k'uxliis aweh taq chiwach i q'iij wili. Ayu' wilkooj wach Kuruus, ayu' pan tinamit Purulha', yuq'ul Poqomchi'. Suqkiil k'uxliis aweh taq chawunchelaal chiwach i wahq'eqiil wili. Tiqak'alenej taq pa rib'ihnaal i Poqomchi' Molaab', Molaab' Mayab'chi' reh Paxiil. Suqkiil k'uxliis aweh taq chawunchelaal. Wilkooj chupaam i roo' q'iij reh Wayeb' Poqomchi'. Qatioxej aweh taq chawunchelaal. Awach taq aweh i wilkaat quuk' chupaam i wahq'eqiil wili. Suqkiil k'uxliis aweh taq chawunchelaal. Aha' wilik, aha' taq yuq'ul qoj awilow chaloq, aha' taq ye'aab' qoj awilow chaloq. Naak aj re' wilkooj pan roo' q'iij reh Wayeb', ruuk' kuxtesjik wach reh ajlanb'al q'iij haab', chol haab' on ajlanb'al q'iij haab'. Ru'um aj re', ayu' wilkooj yu'naak wach Kuruus, ayu' pan tinamit Purulha'. Suqkiil k'uxliis aweh taq chawunchelaal. Awach taq naak qoj awilow chaloq, chapuhkaaj taq aha' wilik i b'iral wili. Suqkiil k'uxliis aweh taq chi aju'junaal. Ru'um aj re', ayu' taq tiqak'alenej reh je' ayu' pa ritinamital Purulha'. Ayu' Purulha', yuq'ul aj Poqomchi'. Suqkiil k'uxliis aweh taq chawunchelaal. Awach taq aweh qoj awilow chik chaloq chiwach i wahq'eqiil wili. Suqkiil k'uxliis aweh taq chawunchelaal aj re' chupaam i wahq'eqiil wili. Suqkiil k'uxliis aweh taq chupaam i wahq'eqiil wili. Buenos días, qué gusto, qué placer poder saludarles esta mañana desde el Cerro de la Cruz o el Centro Ceremonial La Cruz en Purulhá, Baja Verapaz. En Purulhá, Baja Verapaz, se inicia ya la colocación de insumos en el quinto día en la rueda calendárica del conteo Haab', que lo traducimos como año. Entonces estamos en el quinto día, finalizando un ciclo, un conteo más en la rueda calendárica de 360 días más 5 que es correspondiente al Wayeb', 5 días correspondiente a un mes. De esa manera, entonces, estamos acá en el Centro Ceremonial La Cruz en Purulhá, Baja Verapaz. Buenos días, buenos días, un gusto enorme poder acompañarles. Un gustazo poder acompañarles. De esta manera, pues ya los saludamos de esta manera. De esa manera, entonces, los saludamos. Los saludamos acá en Purulhá, Baja Verapaz. Suqkiil k'uxliis aweh taq chawunchelaal, ayu' pan tinamit Purulha', yuq'ul aj Poqomchi'. Suqkiil k'uxliis aweh taq chawunchelaal. Yuq'ul aj Poqomchi' eh Q'eqchi'. Ayu' wilkooj hoj, ayu' Purulha'. Suqkiil k'uxliis aweh taq chawunchelaal. Awach taq qoj awilow chaloq, suqkiil k'uxliis aweh taq chawunchelaal chupaam i wahq'eqiil wili. Ayu' aj re' wilkooj pan yuq'ul Purulha'. Suqkiil k'uxliis aweh taq chawunchelaal, ayu' chik wilkooj chiwach i wahq'eqiil wili. Buenos días, entonces los seguimos saludando. Seguimos saludando desde el centro ceremonial en Purulhá, Baja Verapaz. Awach taq qoj awilow chaloq. Awach taq wilkaat quuk' chiwach i wahq'eqiil wili. Ru'um aj re' tiqak'alenej taq chi awunchelaal. Ayu' wilkooj Purulha', chapuhkaaj taq haj wilik, haj wilik qab'iis, qakapee. Suqkiil k'uxliis aweh taq chawunchelaal chiwach i wahq'eqiil wili. Ma'xta re' suqkiil k'uxliis aweh taq chawunchelaal aj re'. Wilik. Ma'xta re' suqkiil k'uxliis aweh taq chiwach i wahq'eqiil wili, awach taq i wilkaat chaloq quuk', qoj ato'eej taq, chapuhkaaj taq i b'iral, chapuhkaaj taq chawunchelaal. Ayu' wilkooj, ayu' aj re' pan tinamital Purulha', ayu' wach Kuruus, suqkiil k'uxliis aweh taq chawunchelaal pa rib'ihnaal Poqomchi' Molaab', Molaab' Mayab'chi' reh Paxiil. Raaj ta el qawach maj ma' re' ta nkichajaric cho qa'. Re' ta k'aaj, re' ta qak'ux. Re' hat ma' xintz'ap ta wach a inspiración. A invento. Je' ti. A invento. Suqkiil k'uxliis aweh taq re' chiwach i wahq'eqiil wili. Awach taq chi k'axik cho qoj awilom chiwach i wahq'eqiil wili. K'aleen taq chawunchelaal. Suqkiil k'uxliis aweh taq chawunchelal. Ayu' pa rutinamital Purulhá. Xti suqkiil k'uxliis aweh taq chawunchelaal. Puhkaaj taq b'iral wili chiwach ajawrik i roo' q'iij reh Wayeeb' Poqomchi'. Ay chik wilkooj aj re' cha nimjik taq. Qak'saj naq chawach i qal wilkooj ar Chi' Choo ar Kaqkoj, San Cristóbal Verapaz. Mañana estaremos en el Calvario de San Cristóbal Verapaz a partir de las 14 horas. A partir de las 14 horas. Ah, pues lo bueno que vino en camión. Lo malo que el camión usted trajo al camión. No me trajo él. Hat aj papa', nche. Qaj-ooj nab'al. Ya se da cuenta de eso. Salió mejor que vos. Hat ma' wo' ti chi tz'il. Aj re' suqkiil k'uxliis aweh taq chiwach saq'iik wili, ayu' Purulhá taq. Tiqak'alenej reh chawunchelal taq. Qoj awilow taq, chapuhkaaj taq b'iral wili. Qakamaneej wach, qoksaj wach qaq'orb'al Poqomchi'. Maj re' xti suqkiil k'uxliis aweh taq. Xti suqkiil k'uxliis aweh taq chawunchelal chiwach i wahq'eqiil wili. Maj re' nqayeew taq suqkiil ak'ux pa rib'ihnaal Poqomchi' Molaab', Molaab' Mayab' chi' reh Paxiil. Tiqak'alenej taq chawunchelal, suqkiil k'uxliis aweh taq chi aju'junaal. Qakoj pech peet ru'um aj wo'. K'uch ru'um naq nqachaq i ha', je' ha'. Ah, ho'nel weh. Chi paraam naqakoj. Chi' chi' je'. Raam na ma' eta nqakoj la'. Ay. Mira, ven cuántos colores son. Yo quería. Je' aj re' suqkiil k'uxliis aweh taq chawunchelal chiwach re' i wahq'eqiil wili pa rib'ihnaal Poqomchi' Molaab' Mayab' chi' reh Paxiil. Un gusto, placer enorme saludarles esta mañana a nombre de la comunidad lingüística Poqomchi' de la Academia de las Lenguas Mayas de Guatemala. Un placer enorme poder acompañarles. Un placer enorme poder estar con ustedes esta mañana desde el centro ceremonial o Cerro La Cruz en Purulhá, Baja Verapaz. Buenos días a todos, buenos días a todos ustedes que se encuentran en diferentes lugares, en diferentes puntos. Saqom. Ayu' naniq'orik chachii', naniq'orik chawach haaw, nki. Wili haaw, chaqil awooq, chaqil aq'ab', nki. Chak'ul Dios, chak'ul haaw i qamayiij, qak'am chachii', qak'am chawach haaw. Ntiox aweh maam, ntiox aweh k'een, nki. Nqaaj wo' suq, nqaaj wo' ki', loq'laj q'iij Saqom, nki. Saqom oq paam qak'acharik, nki. Xatzeq' paam i qak'acharik haaw, nki. Ayu' jik Dios, ayu' jik haaw, loq'laj B'alam Kitze', loq'laj Junajpuh, loq'laj Ixb'alankeh, nki. Chab'irej loq'laj maam, chab'irej loq'laj k'een, nki. Wili jik Dios, wili jik haaw. K'aleen taq loq'laj maam, k'aleen taq loq'laj k'een, Dios, ay haaw. Wili loq'laj q'iij Saqom. Koj pe Jorge. Koj pe, q'an qajaaw. Koj q'an ulur ma' tewan. Koj reh. China. Koj reh. Ajlik. Pues no, qaqop jeno' qacandela, npah'ik ayu'. Npah'ik. Re' suqkiil k'uxliis aweh, ha' ma' Efraín Kaj. Suqkiil k'uxliis, ha' ma' Esteban Efraín Kaj, ar onak Chi'choo, Kaqkoj. Saludos cordiales al señor Efraín. A nombre de la Comunidad Lingüística Poqomchi', de la Academia de las Lenguas Mayas de Guatemala. Un placer enorme saludarles siempre. Buenos días, buenos días. Suqkiil k'uxliis aweh taq. Wilkooj are' pan roo' q'iij reh Wayeb' Poqomchi'. Wilkooj chuwach i Oxlaj Imox, pan roo' q'iij reh i Wayeb'. Suqkiil k'uxliis aweh taq chi awunchelaal. Pues ta re' suqkiil k'uxliis aweh taq chi awunchelaal chiwach i wahq'eqil wili. Aweh taq qojawilow chaloq, buenos días, k'aleen taq. Suqkiil k'uxliis aweh taq chi til chi aju'junaal. Suqkiil k'uxliis aweh taq chi awunchelaal chiwach aj re' wahq'eqil wili. Buenos días, buenos días. Gusto saludarles esta mañana. A nombre de la Comunidad Lingüística Poqomchi', de la Academia de las Lenguas Mayas de Guatemala, desde el Centro Ceremonial La Cruz, el Cerro La Cruz en Purulhá, Baja Verapaz. Un gusto enorme acompañarles. Gracias a ustedes por estar visualizándonos. Qatyoxej aweh taq chi awunchelaal. ¿Cuál es la de tu compadre? Herencia. Ven tú. Ven tú. Bien. Buenos días. Buenos días, señora. Pase adelante. ¿Qué, la maestra? Suqkiil k'uxliis aweh taq chawunchelaal chiwach i wahq'eqil wili. Buenos días, buenos días. Los saludamos desde el Cerro La Cruz en Purulhá, Baja Verapaz. Hoy estamos en el quinto día del conteo de la rueda calendárica, cinco días que es correspondiente a un mes. Un conteo de 300. Carlos Sis, suqkiil k'uxliis aweh. Xqapuhkaj aw. Bueno, la convocatoria fue pública y abierta para todas las actividades. Mañana vamos a estar en San Cristóbal Verapaz. A partir de las 14 horas se inicia la actividad, donde se inicia un nuevo ciclo más, un cargador más en el conteo del calendario maya. Mañana estamos en San Cristóbal Verapaz, a partir de las 14 horas. Ahí por el Calvario, el Calvario de San Cristóbal Verapaz. Por ahí nos veremos el día de mañana a través de estas plataformas virtuales también. Por ahí estaremos acompañándoles a partir de las 14 horas. Je' re', suqkiil k'uxliis aweh taq. Saludos, Carlos Sis. Los saludamos desde el Cerro de la Cruz en Purulhá, Baja Verapaz. Ayu' aj re' wilkooj awuuk' taq chuwach i wahq'eqil wili ayu' Purulhá, pan roo' q'iij reh Wayeb'. Suqkiil k'uxliis aweh taq pan akamaj, suqkiil k'uxliis aweh taq ha' taq wilkaat chaloq pan ak'aay, wilkaat taq pan apaat, ilik taq achikaat, pan akamaj taq wilkaat, xa ahpa' taq wilkaat chaloq, xa ahpa' taq yuq'ul wilkaat. Tiqak'aleneej taq hat-taq B'elejeb' Juyuq', tiqak'aleneej taq ar Zona Reina, tiqak'aleneej taq ar Kaqkoj, San Cristóbal Verapaz, tiqak'aleneej taq ar Munchu, tiqak'aleneej taq Chib'aatz', tiqak'aleneej taq Tamahun, tiqak'aleneej taq Purulhá, tiqak'aleneej taq aj Tukurub', aj pan Tinta, aj Panzós, aj El Estor, tiqak'aleneej taq chawunchelaal aj Purulhá, ayu' pan kiyuq'ul aj Purulhá aj re' wilkooj chiwach i wahq'eqil wili. Suqkiil k'uxliis aweh taq, tyoox aweh taq chi aju'junaal, awach taq wilkaat quuk' chuwach i wahq'eqil aj re' wili. Suqkiil k'uxliis aweh taq chawunchelaal, ayu' wilkooj pan kiyuq'ul aj Purulhá. Re' taq tiqak'aleneej je' chi aju'junaal. Suqkiil k'uxliis aweh taq chawunchelaal. Je' re' suqkiil k'uxliis aweh taq. Suqkiil k'uxliis aweh taq chawunchelaal chiwach i wahq'eqil wili. Efraín Kaj, saludos a Lic. Juan Bus y seño Amalia. Saludos cordiales. Saludos cordiales, son parte de la Junta Directiva de la Comunidad Lingüística Poqomchi' de la Academia de las Lenguas Mayas de Guatemala. Un placer enorme saludarles siempre. La invitación cordial para que también ustedes puedan acompañar mañana en San Cristóbal Verapaz, a partir de las 14 horas, a partir de las 14 horas, en el Calvario de San Cristóbal Verapaz, Alta Verapaz, para iniciar un ciclo más del conteo de 360 días más 5 días, que es correspondiente al Wayeb'. Mañana inicia otro ciclo más del conteo, en el conteo del calendario maya Chol Hab', ajlanb'al q'iij Hab'. Je' aj re' tiqak'aleneej taq chi awunchelaal chi aju'junaal, tiqak'aleneej taq chuwach i wahq'eqil wili. Suqkiil k'uxliis aweh taq chawunchelaal, wach taq aj chi chaloqoj awilom, chapuhkaj taq. Puhkaj taq, chayew taq b'iral, aj wilik taqe ju'jun chi kamanik nk'amarik chuwach i q'iij reh i Wayeb' nak wilkooj pan arooq'. Carlos. Carlos Tung. Carlos. De Maric, Maric, de Maric, Maric. Pero ¿qué tal? Chaloq re' re'. Oh, chaloq. Basta. Pur ma' re', ma' Carlos. Pur inkiq'oreej je' aweh. Man qa'na rub'an cantinflas, xooj muq'uneel, ma' re' ta rub'an. Bueno, igual tú. Llamale a la Mari, que no se le olvide. Vamos. Es que mira, pues. Je' aj re' suqkiil k'uxliis aweh taq chawunchelaal, aweh taq wilkaat ar quuk' chuwach wahq'eqil wili, suqkiil k'uxliis aweh taq chawunchelaal. Suqkiil k'uxliis aweh taq chawunchelaal, awach taq wilkaat quuk'. Saludos cordiales en este sábado. Ye' re' ma' Carlos Tung q'orik, re' aj cha'kal. Ho, re' ma' Carlos q'orik je, nki, ho. Ho, ma' re' cha'kal xkilal. Re' ma' Carlos Tung. Ho. Koj noq qamicrófono wach abocina. Koj noq qamicrófono wach abocina. Wilik, gracias. K'aleen taq i was taq nchel, k'aleen taq aj taq riij, k'aleen taq aj taq wineel. Nqayew jenaj suqkiil ak'ux taq pa rib'ihnaal qamolaab' Poqomchi', Academia de Lenguas Mayas de Guatemala. Yu'na i ajab'ees nawal Imoox, 13 Imoox. Qapahqaaj reh Qajaaw, wilik ta naq qahaa', qachoh, man chiqik, man chiqik rooq ha'. Maj kurman cho i pan qak'achariik, kurman keh taqe tuut reh tz'ajb'al qasoo', reh yejenb'al qawa', ma' chi qahaa', qojkimik je' wo' reh pan qakik'eel re' ha', kurman ma' chi cho qahaa', nqaq'or, qojk'uxik, ma' ta naq chik ch'i'k, ma' ta naq chik k'axik pan qaxilak, je' wo' chik re' ta naq nawal Moox enb'ehsanik qeh. Ma' noq ta yowab'jik pan qakik'eel, ma' noq ta yowab'jik pan qaq'een ak'al. Je' wo' chik, qak'am ta naq qiib', ma' nqa'n je' rikab' rib'an Moox, pues ch'i'k riij, k'axik riij. Re' nqapahqaaj aweh, tihiloq taq, tokeen taq jenaj, chakoj taq awihtz'ub'. Nqapahqaaj wo' aweh taq, chayeew taq awihtz'ub' keh taqe k'amol b'eeh enkik'saj chawiij taq chi junpech, ma' eta chi nqak'uyusaj qaq'aaq' pan yejaal. Yu'na ajab'ees enawik'saj taq chawiij taq yu'na chi juneliik, ma' eta chi rib'an enqaq'et qaq'aaq', manlik pech nqakanaa' qaq'aaq' chi rutkeel, je' re' riwii' nqapahqaaj aweh taq chawik'saj awihtz'ub' taq, enayeew taq keh taq ajab'ees. Pa' nqakanaa'. Nqatzuq'aa' chi tz'ap naah. Mit i maak po't tz'ap chi junpech. Ril aha' wilik i rikamaj wilik wach naah qayeew reh, yu'naak xooj pan qab'ihnaal, xooj q'oroq chiqiij ar pan Paxiil, pan nim laj tinamit Paxiil. Ayu' wo', pero ayu' wilkeeb' taqe loq' laj kamanoom, tiyoox taq aweh, hat-taq ak'un. Hat-taq reh Comisión Unidad Técnica reh Academia, hat-taq aj jehtz'ub', tiyoox taq aweh, hat-taq aj k'atol poom, hat-taq aj leem q'iij, hat-taq tusul wach q'orik, hat-taq ko'loneel, abogado, ko'loneel, ntiyoox taq aweh. Ayu' wilkooj chinaah i loq' laj yuuq' wach Cruz Purul Ha'. Ayu' naqaqopom, ayu' naruk'tik i loq' laj qamayiij. Re' wili nqaq'or, re' wili nqapahqaaj. Nqatioxej taq aweh haaw. Chab'irej rihaaw, chab'irej rihaaw, mi ayu' narikutum rikamaj, porque si no, antes que neqat. Naq je alta. Chakuy haaw, antes que ne. Haaw ma' Carlos. Chakuy, ayu' nanaanam o pan aweh? Amigo, axqayeq qatiempo. Re' nakoj taq aweh hat, de una vez hat. Ah, bueno. Entonces nera'n chi nqakoj chi junpech, porque antes nqaqop i loq' laj q'aaq'. Trae la mitad del pan para el inicio. Ajá. Qayeew taq jun k'aam ok keh qakomoon, naqo'eem qiib', ma' jenaj loq' laj pahqanik naqab'anam chi qunchelaal. Ma' nawaaj ta naaweh pa riq'ijil. K'ax kaq wach? Xirk'uxum. Pe ma' yiij ta, ma' re' ta aweh, ha? Ma' noq ta sixtuun, ma' noq ta rimoox, ma' noq cho pa kik'eeq, ma' noq cho pa Laaw i haaw, laaw i q'iij, laaw i saqom. Taq'a' cho pa rib'ihnaal Emerson, kawek'. Kaweej cho wiin, chato'b'eej cho wiin. Kamanaa' cho wiin, chataq'a' cho wiin. Kuy, kakuy, oxkuy. Npahqaaj pan awuuk', npahqaaj pan aq'ab' cho wiin Emerson, kawek'. Ch'ihch' oq nkuy, ch'ihch' oq kakuy, ch'ihch' oq meraab' nqaaj k'acharik saqom, chi qapahqaaj keh chi chawach. Re' naq k'acharik, re' naq saqom, ma' nqiterej cho wiin, ma' nqesaj cho wiin Estados Unidos. Re'ee wo' cho wiin mera real oro, plata, roca, k'acharik saqom. Ch'ihch' oq qapahqaaj keh chi chawach. Ayu' wilkooj pan riyuq'ul i Purul Ha', pa ritinamital Purul Ha'. Suqkiil k'uxliis aweh taq chawunchelaal chiwach i wahq'aqil wili. Suqkiil k'uxliis aweh taq. Mana jadi kuta? Oh, para wuk mana yak tahi. K'aleen taq was taq nichaaq'. Jenaj suqkiil k'uxliis aweh taq aj Purula', jale' taq aweh xojak'ul taq pan aye'aab', re' hin ma' Tewan. Ayu' wilkiin suq nik'ux chi qab'ehsam chi qakuyum i hoob' q'iij qatoq'aa' cho b'elej hu' chiwach b'elejeb' No'j. Yu'na wilkooj chiwach oxlaj hu' Imoox, ma' k'isiin ta holonkilal, ma' k'isiin ta chaq'wachkilal. Nqajale'ej reh loq'laj q'iij wili. Xuk'achilsaj cho qawach, saqom cho qachii', saqom cho qawach, xojchalik chuwach yuuq' k'ixkaab' wili, maj re' yuuq' k'ixkaab' wili kikanaa' qamaam qati't jarub' cho q'iij, jarub' cho haab', ma' ku ta re' hoj chi qayijb'anik reh. Ru'um aj re', nupahqaaj aweh taq aju'junaal, chachup taq acelular, hin ma'xta wi'. Chachup taq acelular, cha'n taq ato'b'il. Ma' riye' riib' chi nachup taq, chayeew taq pan silenciador. Y jenaj chik nq'or aweh taq, mi xq'orik celular kahnoq pe ar ma' telik taqe, porque ma' chi chi qelq'am je raam na mayiij chi qak'amam je, ma' re' ta re' ruwii'. Ma' re' ta re' rib'ehel. Ayu' naqapahqanik chi jariik nqaaj. Wi hoj yowaab', ayu' qaq'ahsaj. Nyot'ik jun chi pan qaamna, b'iis kapew nqab'an, ayu' qaq'ahsaj. Wilik jun chi qajalooj, wilik jun chi qakemeel kuuk' taqe aj kemeel tumiin. Wilik chik kikapaam naqajihk'am qiib' porque ma' nqaaj ta chik nki taqe, wilik je' re' nkiq'or. Ma' chi, ayu' qachij qooq, qachij q'ab' taq was nuchaaq'. Chi riij taq awak'uun awixq'uun tijinik nkib'an. Chi riij taq apaat aye'aab'. Chi riij taq akamaj, chi riij chi jariik iriyew taq pan aq'ab' i loq'laj Ajaaw, chi riij qak'achariik, qapahqaaj chi man chalik yab'laal pan qab'eeh, qapahqaaj chi man chalik riyab'laal i qak'uun i qixq'uun, qapahqaaj chi riij qatinamiit kimol ta naq kiib' je' rikab' noq mololkooj i hoj ayu'. Was taq nuchaaq', pa rib'ihnaal i Poqomchi' Molaab' reh Academia, i ruch'iil i Coordinadora de Autoridades Ancestrales wilkooj ayu'. Hoj naq yuq'umaj chi qunchel chi maam chi k'een naq ma' lik ta wach qak'ux. Ma' re' ta ra'nee nqaqerej, ma' raaj ta wo' chalik. Ma' re' ta ra'nee nqakoj k'ahaam chi ralaq kim, ma' rub'an ta wo' chalik, ma' ruuk' ta wo' ruk'ux, ma' ruuk' ta wo' raamna, ma' chi rik'ul wach b'eeh, ma' chi nqihqaaj. Ru'um aj re' jarub' wilkooj ayu' ruuk' qak'ux, ruuk' qaamna, je' rikab' hin ruuk' waamna, ruuk' nik'ux nchalik. Hin taq'amaj ru'um i loq'laj Qajaaw ayu' wilkiin. Jale' reh i riin nukamaj. Pan junk'aam wilkiin Uspantán chi rik'amarik kib'eeh juntz'uhb' qas qachaaq'. Qal je' wo' chik re' kab'iij je', wilik qasiij, wilik qakooch, qaloq'maj, qak'achmaj. Yohb'al wach taqe yuwa'jeel wilkeeb' xik'uhtaaj qeh pan peet mayijinik, jarub' xiponik b'elejeb' ju' yuuq', yohb'al wach yab'laal wilik. Wilik qas qachaaq' ma' nkiraq ta chiriij, mi re' ta nchel ayu', mi re' ta nchel wulu'. Hoj kich'eqem, hoj kipuhkam, hoj kisacham, was taq nuchaaq', qapahqaaj. Chuwach junk'aam wili reh qamayiij, re' wili waamna hin, re' wili nik'achariik, re' wili nuwa', re' wili nuhaa', re' wili nina'oj, re' wili wak'uun wixq'uun, re' wili nukamaj. Chapahqaaj taq. Qapahqaaj taq. Wi ma' xqapahqaaj, wi ma' xojoq'ik, wi ma' xojb'ichinik, ma'xta b'ih wilik. Ma' xqak'am je qasolicitud, qacarta, ma' nik' ta wach nink'uloq, xa je' yu' qaq'ab'. Je' rikab' nki'an taqe aj pahqanel tumiin pan b'eeh, maje'? Están pidiendo limosna, pero no es así. Tanlik chi naqapahqaam i hoj, pero ruuk' i nehchanik reh qak'acharik. Re' kamaj xojchalik ayu', was taq nuchaaq', pedir y pedir, porque k'ahchi' wo' qaye'em. No solo como el azadón, ma' chi, ayu' naqaye'em, ne' wo' nqak'ul, was taq nuchaaq'. Suqkiil k'uxliis taq aweh jarub' xib'ehik chiqiij reh b'elejeb' loq'laj q'iij saqum, b'elejeb' poh, jarub' k'ahchi'keb' chi kamanik wach yuuq' k'ixkaab', kichal na ki'ooj chi riij kas, chi riij kichaaq', ayu' qaq'ahsaj, ayu' qatioxej reh Qajaaw iriyew qeh i loq'laj siij kooch re're'. Iriyew qeh kinkiloq'maj iriyew i loq'laj wajaaw taxaaj ak'al. Y je' re' noq chi qunchelaal wilkooj ayu', xa re' wach i qaq'orb'al i qab'iis qakapeew narib'iram i loq'laj Qajaaw, xa re' wach re'. Re're' reht'al chik chi jariik i tanlik i ajwal wach chi qeh pan qak'achariik. Was taq nuchaaq', suqkiil k'uxliis taqe, qaq'ahchej taq qiib', eyo, suq nik'ux, suq waamna, jaaw, ayu' wilkiin. Chaq'or taq, nqaaj qiib' i hoj maj ma' ha' ta wach nib'anik, ma' re' ta qaq'or kiraaj i wehk'een, kiraaj niha'lak'uun, ma' qeht'al taj. O, ma' qeht'al ta nik' wach, maje'? Reh reh wach qak'ux, reh reh wach qaamna chi qaju'junaal, reh reh qanawaal. O, ma' jenaj ta wach qanawaal. Nkapaaj hin k'axik noq nerik'ulaa' riib' jenaj chi nawaal pa rik'achariik jeno'q k'achareel aj patineel. Suqkiil k'uxliis taq aweh, re' wili kiib' ixib' nq'orb'al taq chayejaal. K'aleen taq tuut, k'aleen taq jaaw. Ayu' q'orb'al tuut i Amalia, vocal reh Junta Directiva reh Academia, cha'n aq'ab'il tuut. K'aleen taq tuut, k'aleen taq jaaw. Suqkiil k'uxliis taq chaweh chiwach loq'laj junk'aam wili, nik' nimaal k'ahchi' qoj kihch'ilem, je' wo' nik' nimaal k'ahchi' qoj kilom cho chiwach loq'laj q'iij yu'naak. Pa rib'ihnaal Qajaaw naqach'ikaab' i qakamaj, pa rib'ihnaal k'amol b'ehil, je' aj re' jenaj suqkiil k'uxliis xitaq'aa' chaweh taq i k'amol qab'eeh ma' Ricardo Bin, xooj pan jenaj moloj iib' pan tinamit Paxiil, qeht'al chi kurman wo' chi narojik ar, je' aj re', suqkiil k'uxliis chaweh taq chaju'junaal taq nik' nimaal hat-taq maam, k'een wilkaat taq ayu' chi qaxelek, je' wo' hat-taq aj kamanoom wilkaat taq ayu', k'ahchi' qoj awihch'ilem taq, nqajalee' aweh taq, qeh chi qachi'nchelaal i kamanik wili, qojpahqanoq taq nik' pa' wo' ti nimaal qak'am cho ruuk' qak'ux, Ruuk' qaamna qachi'nchel. Suqkiil k'uxliis taq chaweh chiwach loq' laj q'iij yu'naak. Awi ma' Jorge, porque nchel aq'orb'al reh ha' ma' Jorge Bin, ma' qeh qak'uhb'aneel pan Comunidad Lingüística Poqomchi' reh qaJunta Directiva. K'aleen taq chawunchelaal wo' qanichaaq'. Nqatioxej taq aweh ru'um i xqachop cho qak'ux, xqanimaj chaloq aha' wilik i raaj i ajwal wach chi naqab'anam chiwach taqe qatuut i qajaaw. Je' wili k'ahchi' kooj yu'naak, nqatioxej reh qajaaw ru'um wilik k'amal qab'eeh nqak'am qab'eeh pa rib'ihnaal Academia de las Lenguas Mayas. Re' taqe qas qachaaq' awach chi wilkeeb' ar, re' hin xinkahnik chi aj tz'ihb' chi kixilak i Junta Directiva. Re' ma' Ricardo Morán Bin, k'amal qab'eeh presidente, xo'ooj ar i pan moljiib' winaq Paxiil, Guatemala. Re' Jama' Wan, tesorero. Re' ma' Arnoldo, je' cho k'ulik chik, pero xk'ulik, re' vocal primero aj Tamahun. Je' re' noq pan jinaj chaloq q'iij aweht'alim taq hat noq je' naq wili rik'achariik qatinamitaal, xokik chaloq taqe kaxlan xkijal, xq'ehb'ik i qaq'orb'al. Ma' atoob' ta chik chi neqojq'orik pan qaq'orb'al pan taq tijinb'al iib', ma' atoob' ta naq chik chi naqab'anam je' wili, tokoom chik i tijinik, tokoom chik na'ojb'al xkikoj chaloq. Xikantesjik taqe B'elejeb' Tz'i', xikantesjik taqe i rey K'iche', Ixib' K'at, ar Iximche'. Yu'naak Tecpán, Guatemala, ar wilik i ha' xik'atarik wii', k'achalkeeb' noq xik'atarik, b'ak'arik kiwach chi reet ru'um ma' xkinimaj taj i kina'ojb'al taqe kaxlan. Je' aj re' noq xtz'uhkrik, xik'ik chaloq taqe ti'k'axik, xtz'uhkrik pa'lojik Academia de las Lenguas Mayas, xirik'amarik chi ruloq'jik chi riye'arik rinimal wach i qatinamitaal aj Poqomchi', aj Mayab'. Je' re' naq yu'naak wilik Academia de las Lenguas Mayas, re' ta wo' naq i Academia de las Lenguas Mayas, ne ta wo' naq riloq'ej, ne ta wo' naq rik'ax, ne ta wo' naq ritiq' naah i runa'ojb'al taqe aj Poqomchi'. Ma' xa ta re' aha' wilik ritaq'ab' chaloq taqe i ajaab'ees wilkeeb' pan ki'aab', wilik pech re' keh rusachariik wach i qana'ojb'al nki'an. Je' re' noq ntioxej taq aweh, ntioxej keh taqe k'amal qab'eeh, riyew kowil qak'ux, ma' xinwih'ik ta chu'nchel i xamano ru'um k'ahchi' kiin chi kamanik wo' hoq, yu'naak re're' taqe k'amal qab'eeh wuch'ihil pan k'amaj b'ehil, kinkiyuq'ej wo' hoq, nk'uun pan qak'ux chi xqamol cho qiib' xojk'oloq ayu'. Ntioxej taq aweh has taq nichaaq', wilkoon ayu'. Ntiox aweh taq chawunchelaal. Jama' Arnoldo, qavocal primero reh qaJunta Directiva. K'aleen taq jaaw, hin ma' Arnoldo, hin aj Tamahun, xab'iraj taq chik hin vocal primero reh Academia de qaComunidad Lingüística Poqomchi'. Q'ee' suq nik'ux noq xink'ulik, re' q'ee' wo' suq nik'ux chawilerik taq noq tib'anik taq ha' pan chipaam i nimanik wili. Je' re' noq chu'nchel qak'ux, yu'naak, neqojwi'ik ayu'. K'axik cho sinoq qojohtik, re' la' wilkooj ayu'. Suq nik'ux, i weht'al chi suq taq ak'ux. Ntiox taq aweh, k'aleen taq. Ayo' was taq nichaaq' laj qatoq'aam, loq' laj qamayiij chi qunchelaal, chakoj ak'amamb'al haaw, chakoj ak'amamb'al. Ayo' loq' laj qajaaw, ntiox aweh loq' laj josb'al q'iij, loq' xa josb'al saqum, nki. Ayo' xink'uloq chachii', xink'uloq chajaaw pa rib'ihnaal qatinamiit aj Poqon, nki. Ayo' k'ahchi' niq'orik haaw, k'ahchi' niq'orik pa rib'ihnaal qanim laj tinamit Paxiil, nki. Nik' nimal maam, nik' nimal k'een, k'ahchi' qaq'orom, k'ahchi' qapahqaam, nki. Chatz'uyej wiin, nki. Ntz'uyej chachii', ntz'uyej chawach haaw, nki. Pan kib'ihnaal taqe awak'uun, awixq'uun, nki. Aha' qojq'orik, qojpahqanik, nki. Ayo' k'ahchi' qaq'orom, loq' laj maam, loq' laj k'een, tiox aweh maam, tiox aweh k'een. Tiox maam, tiox k'een, tiox k'een. Wileh loq' laj maam, loq' laj k'een, ntioxej aweh, loq' laj B'alam Kitze', loq' laj Junajpu, Xb'alanke. Nik' nimal k'ahchi' qaq'orom, k'ahchi' qatz'uyem pan awooq pan aq'ab' haaw. Wilehik loq' laj maam, loq' laj k'een, nki. Ayo'jik maam, ayo'jik k'een chawil wiin, nki, chab'ehsaj taqe wiin, nki. Manook cho q'eqom, manook cho suytuun chipam i qak'achariik haaw. Ntyoox aweh maam, ntyoox aweh k'een. Ay q'eqom aq'ab', nki. B'alam aq'ab', kim, kim, kim aq'ab'. K'aleen maam, k'aleen k'een, haaw. Yu'naak jek, nki. Wili awooq, wili aq'ab' haaw. Ntyoox. Ntyoox maam, ntyoox k'een. Yu'naak q'iij, yu'naak saqom, nki. Ma' qohq'eb' taq, ma' qohchikaaj taq loq'laj maam, nki. Ma' qohq'eb' taq, ma' qohchikaaj, nki. Aha' wilik i k'ahchi' qapahqaam, maj wilik k'ahchi' qatz'uyem chachii' chawach, nki. Ayu' loq'laj q'eqom aq'ab', manook cho q'eqom, manook cho suytuun, nki. Chipam kik'achariik i qak'uun, chipam kik'achariik i qixq'uun, nki. Chipam kik'achariik qataas i qalook', nki. Ayu' ajaaw, nki. Wilik taqe aj k'atol poom, nki. Wilik taqe aj le'm q'iij, nki. Wilik taqe aj suq q'iij, nki. Wilik taqe aj b'elejeb' poh, aj b'elejeb' ch'umiil, nki. Xijohtik wo' chi yuuq', xijohtik wo' chi k'ixkaab', nki. Kiq'or wo' chachii', kiq'or wo' chawach haaw, nki. Jenaj ta naq wak'uun, nki. Jenaj ta naq wixq'uun, nki. Jenaj ta naq wiij, nki. Jenaj ta qanimaam, nki. Jenaj ta qataas, nki. Jenaj ta naq nilook', nki. Q'oroq ta naq, nki. Tz'uyuloq ta naq, nki. Ka'n ta naq, nki. Aha' wilik i rijolonkilal, nki. I richaq'wachkilal, nki. Ay maam, ay k'een, nki. Tikitaq konoq wo' taq yuuq', wo' taq k'ixkaab', nki. Je' kab' haaw, nki. I loq'laj ihtz'ub', nki. Je' taqe qak'achariik haaw, nki. Ntyoox aweh loq'laj teew, ntyoox aweh loq'laj k'uxik, nki. Re' wili haaw, nqaq'or, nqapahqaaj, nqatz'uyej, qajale'ej chachii' chawach haaw. K'aleen loq'laj teew, k'aleen loq'laj k'uxik. Tyoox maam, tyoox k'een. Ayu' loq'laj teew, loq'laj k'uxik, loq'laj iiq', loq'laj iiq' b'alam, nki. Ma' nq'ojaa' ri qooq, ma' nq'ojaa' ri qaq'ab', nki. Ru'um i kaq teew, ru'um i q'aji teew, nki. Haaw, nki. Ta naq ma' nkiha' chi te' taq, ma' chi k'axak wach kilaaj taqe awak'uun, awixq'uun, nki. Nik' nimaal haaw, nki. Ixik'uloq, nki, chipam i junk'aam wili loq'laj maam, loq'laj k'een, nki. Ayo'jik chachii', ayo'j chawach loq'laj maam, nki. Til ntyoox aweh maam, til ntyoox aweh k'een, nki. Wilijik haaw, ntyoox taq aweh maam, ntyoox taq aweh k'een. Ay haaw, ntyoox Dios. K'aleen aweh loq'laj qajaaw Q'aniil, loq'laj ma' juk'taj yuuq', ma' juk'taj k'ixkaab', nki. Ntyoox aweh haaw, nki. Re' wili rijolonkil chaq'oskil qak'achariik. Haaw, chak'ul kim, kim, kim loq'laj qajaaw Q'aniil. Haaw, tyoox. Tyoox aweh loq'laj qajaaw Q'aniil. Q'aniil, q'anoq cho suq, q'anoq cho ke', nki. Q'anoq cho ak'un, q'anoq cho ixq'un, nki. Q'anoq cho jii', nki. Q'anoq cho ilib'ees, nki. Q'anoq cho ihmaam, nki. Q'anoq cho maam, nki, q'anoq cho k'een, nki, kaqjal, nki, q'anoq cho xuy wach, nki, q'anoq cho suqjal, nki, q'anoq cho q'anjal, nki, q'anoq cho haaw, nki. Ntyoox aweh, nki, xa siij qeh loq'laj ayuuq', loq'laj ak'ixkaab' qajaaw, nki. Aha' k'ahchi' qapahqaam qawa', k'ahchi' qapahqaam qahaa', nki, nqaaj wo' maam, qaaj wo' k'een, nki. I suq ke', nki, qaaj wo' potrero, qaaj wo' novia, qaaj wo' ak'ach, qaaj wo' kixlaan, nki, qaaj wo' ahq, nki, qaaj wo' chi'nchel kawaay, nki, qaaj wo' potrero, qaaj wo' haaw, nki, xa nloq'jatik qamu'uun, nki, chachee' wiin, nki, loq'laj wajaaw, nki. Ayo'jik, nki, nqaaj wo' cardamomo, nqaaj wo' kapeh, nqaaj wo' haaw i pimienta, nqaaj wo' haaw, nki, loq'laj yuuq', loq'laj k'ixkaab', suq ke', nki, nqapahqaaj chachii', nqapahqaaj chawach, loq'laj yuuq', loq'laj k'ixkaab', nki. Ntyoox aweh wajaaw, nki, hat raam la taxaaj, hat raam la ak'al, nki. K'aleen aweh paapa, ntyoox aweh tz'aqool i b'itool, nki. Wilkaat chachii', wilkaat chaqanaah qajaaw. Maam, nki, tyoox. Ayo'jik loq'laj maam, loq'laj k'een, naqaq'orik, naqapahqanik, naqatz'uyunik pan awooq pan aq'ab'. Hat loq'laj yuuq', hat loq'laj k'ixkaab', wilijik ab'ihnaal haaw, chak'ul qapahqanik, chak'ul qatz'uyunik, nimaal nqa'n, naqaq'or pan awooq pan aq'ab'. Loq'laj yuuq', loq'laj ha' k'ixkaab', wili taqe ab'ihnaal, qajaaw pan Paxiil, qajaaw pa Ristumil, qajaaw K'ak'ab'aj, qajaaw pa Naha', k'aleen aweh loq'laj qajaaw pan San Sara Mundo, k'aleen aweh qana' pan Pila, k'aleen aweh loq'laj qajaaw Tz'unuun i Ha', k'aleen loq'laj tuut Asunción, k'aleen aweh qajaaw Chichen, pa Rasb'al Ha' chi Xajaaw, k'aleen aweh loq'laj yuuq', loq'laj k'ixkaab' Chichen Mundo, k'aleen aweh loq'laj yuuq' k'ixkaab', loq'laj tuut Santa María Xut Ha', k'aleen aweh qajaaw Chab'aj, k'aleen aweh qajaaw chi Ehtz', k'aleen aweh qajaaw chi Tilul, k'aleen aweh qajaaw K'apil Ha', k'aleen aweh qajaaw pan Sapitz', k'aleen aweh qajaaw Nah Tz'alaj, k'aleen aweh qajaaw Q'aq'amal, San Juan Chituum, chi B'aston yuuq', chi B'aston k'ixkaab', Ch'ob'en Q'aq' yuuq', Ch'ob'en Q'aq' k'ixkaab', nki, wilijik ab'ihnaal maam, nki, wili ab'ihnaal k'een, nki, nqatyoxej aweh, moqojaq, moqojaq chi kaaj, nki, loq'laj ajawal yuuq', ajawal k'ixkaab', Ch'ob'en Q'aq', nki, loq'laj chi B'aston, nki, Q'aq'amal, nki, qajaaw chi Tap, chi Mesb'al Pohp, nki, Nah Tz'aq pan Xijor chi Ma'mun, nki, k'aleen aweh loq'laj yuuq', k'aleen aweh loq'laj k'ixkaab', nki, k'aleen aweh qajaaw chi So's, nki, k'aleen aweh qajaaw wach Jot'ek laj Ha' Perenab'aj, nki, k'aleen aweh loq'laj yuuq' k'ixkaab' Nah Tz'aq laj K'itob' chi Ma'mun, nki, k'aleen aweh qajaaw Nah Tz'aq pan Kalax chi Ma'mun, nki, k'aleen aweh qajaaw chi B'ihil, nki, k'aleen aweh qajaaw Saltul, nki, k'aleen aweh loq'laj yuuq' k'ixkaab' qajaaw wach Cruz, nki, k'aleen loq'laj tuut Santa Elena, k'aleen aweh qajaaw, nki, wili ab'ihnaal, nki, loq'laj qajaaw pan Q'ohq', nki, qajaaw, nki, wili ab'ihnaal Lonjon yuuq', Lonjon k'ixkaab', nki, k'aleen aweh loq'laj yuuq', k'aleen aweh loq'laj k'ixkaab', nki, wilijik ab'ihnaal, nki, ntyoox aweh qajaaw wach Perenab'aj, nki, qajaaw pan K'ox, nki, k'aleen aweh loq'laj yuuq', k'aleen aweh loq'laj k'ixkaab', nki, k'aleen aweh qajaaw Malaq'ut yuuq', pan Malaq'ut k'ixkaab', nki, k'aleen aweh qajaaw pa Rasb'al Ha' wach Ooj, nki, k'aleen aweh qajaaw wach Sera, k'aleen aweh qajaaw pan Ixoq Ab'aj, nki, k'aleen aweh qajaaw, nki, nah pan Kab'aj pan Chiquera Keej, nki, k'aleen aweh qajaaw pan Carnicero yuuq', pan Carnicero k'ixkaab', nki, k'aleen aweh qajaaw K'o'pek, nki, k'aleen aweh qajaaw Mampek, nki, k'aleen aweh qajaaw Chi' Muy, qajaaw Kaqchel Ha', nki, k'aleen aweh qajaaw Chupel, nki, k'aleen aweh qajaaw pan Silla, San Miguelito, loq'laj tuut, nki, Santa Rita, wili ab'ihnaal El Salto yuuq', El Salto k'ixkaab', nki, k'aleen aweh loq'laj maam, loq'laj k'een chi So's, chi Ixiim, nki, k'aleen aweh qajaaw Santuario chi Ixiim, nki, k'aleen aweh qajaaw Ranchaay, k'aleen aweh qajaaw chi K'ooy Tampoq, nki, k'aleen aweh qajaaw chi Tz'i', nki, k'aleen aweh qajaaw chi B'aatz', nki, k'aleen aweh qajaaw pan Convento Mundo Tactic Asunción, nki, k'aleen aweh qajaaw, nki, pan Almacén Mundo, wili ab'ihnaal, nki, qajaaw K'achrik Ha', nki, qajaaw Chamchee', nki, qajaaw, wili ab'ihnaal qajaaw wach Pak, nki, qajaaw Tz'alam, nki, Palacio Mocuán, nki, ala taq aye'aab', nki, ayu' wilkaat taq loq'laj yuuq', loq'laj k'ixkaab' Palacio Mocuán, nki, k'aleen taq loq'laj maam, nki, k'aleen taq loq'laj k'een, nki, wili qatz'uuy, nki, wili qapahqanik, nki, k'aleen aweh qajaaw pa Rijilb'al Q'uuq', nki, k'aleen aweh qajaaw, nki, Rubalcoj yuuq', Rubalcoj k'ixkaab' Purul Ha', nki, k'aleen aweh qajaaw wach Cruz Purul Ha', nki, k'aleen aweh qajaaw chi K'ooy Purul Ha', nki, k'aleen aweh qajaaw San Pablo Xukaneb', nki, k'aleen aweh qana' Itzam, nki, k'aleen aweh qajaaw Tz'alam Tun, nki, k'aleen aweh qajaaw Rey Marcos, k'aleen aweh qana' Ix, nki, wili ab'ihnaal, nki, loq'laj Champey, nki, Cahabón, nki, Lanquín, nki, Sapoteo Lanquín, qajaaw Kojaj, qajaaw Pajal, qajaaw Tz'ib'al, qajaaw San Vicente, qajaaw Rubelchok, qajaaw Chajmay, qajaaw Campur Mundo, k'aleen aweh qajaaw Quiriguá, k'aleen aweh qajaaw Río Dulce, Santo Tomás de Castillo, San Castillo, San Felipe, k'aleen aweh loq'laj maam, k'aleen aweh loq'laj k'een, nki, k'aleen aweh qajaaw Copán, nki, k'aleen aweh qajaaw Mopán, nki, k'aleen aweh loq'laj yuuq', loq'laj k'ixkaab', los compadres, las comadres, wili ab'ihnaal las minas, las 14 estaciones, las vírgenes, wili loq'laj ayo'jik haaw, nki, las cruces de los milagros, Señor Esquipulas, aha' wilkooj chachii', wilkooj chawach haaw, chuwach i loq'laj yuuq', chuwach i loq'laj k'ixkaab', nki, ar wo' nkixuk'aa' kiib', nkipach'aa' kiib' taqe loq'laj maam, loq'laj k'een, nki, junkuy i ka'kuy, nkipahqaaj chi riij i kak'uun, chi riij i kixq'uun, nki, yu'naak loq'laj maam, yu'naak loq'laj k'een, nki, xink'oloq chachii', xink'oloq chawach, nki, yu'naak ajik loq'laj maam, nki, yu'naak loq'laj k'een, nki, chab'irej taq ab'ihnaal, nki, ajawal yuuq', ajawal k'ixkaab', nki, taq loq'laj yuuq', nki, qojab'ehsaj loq'laj k'ixkaab', nki, yu'naak ajik haaw, nki, Gran Tikal, nki, Gran Mirador, Gran Jaguar, nki, La Danta, loq'laj tuut Candelaria, qajaaw Se'muy, Las Ventanas, wili ab'ihnaal Las Ventanas Mundo, k'aleen aweh qajaaw, nki, Loq'laj qana' I'x nki, qajaaw Chaj Xuk'ub' nki, Ch'ajom Pek nki, wili ab'ihnaal nki, loq'laj maam pan Julkahq nki, ayu' haaw ab'ihnaal nkiq'or nki, pan San Isidro Mundo, k'aleen aweh loq'laj yuuq' k'ixkaab', qajaaw pan Kojoq nki, qajaaw Sewach'il nki, nah Meex Ab'aj nki, nah Tel Ab'aj nki, wili ab'ihnaal nki, k'aleen aweh qajaaw nki, ayu' haaw ab'ihnaal pan nimaq Pan Rixk'ix nki, k'aleen aweh qajaaw pan nimaq K'iib' nki, k'aleen aweh qajaaw Kaqkoj nki, k'aleen aweh k'een Yankoj nki, k'aleen aweh qajaaw pan K'enoch nki, k'aleen aweh qajaaw pan Consul nki, k'aleen aweh qajaaw pan Escalera, k'aleen aweh qajaaw pan Xoot, k'aleen aweh qajaaw Chub'oqel nki, k'aleen aweh qajaaw Zacatón nki, k'aleen aweh qajaaw Keh Ha' nki, k'aleen aweh qajaaw Saq Ixiim nki, k'aleen aweh loq'laj yuuq' k'ixkaab' nki, wili ab'ihnaal nki, Tz'ihb'al Ab'aj nki, wili ab'ihnaal nki, Tz'ihb'al Ab'aj yuuq', Tz'ihb'al Ab'aj k'ixkaab' nki, chab'irej i qab'aq'anik, chab'irej i qatz'uuy nki, k'ahchi' qa'nam chachii', k'ahchi' qa'nam chawach nki, chiwach i loq'laj q'iij, i loq'laj hora wili haaw nki, k'aleen aweh qajaaw San Antonio B'elejuu' nki, B'elejuu' yuuq', B'elejuu' k'ixkaab', Oxlaj B'aqtuun nki, wili pan tiyoox B'elejuu' nki, k'aleen aweh loq'laj maam, loq'laj k'een nki, ayu' ajik haaw nki, yu'naak chi q'iij, yu'naak chi hora qajaaw pan Quul nki, k'aleen aweh qajaaw La Campana, k'aleen aweh qajaaw pan Ch'ol yuuq', pan Ch'ol k'ixkaab' nki, k'aleen aweh qajaaw Wach Ooj nki, k'aleen aweh qajaaw nki, yu'naak chi ab'ihnaal nki, loq'laj maam, loq'laj k'een, qajaaw Chi' Saq Ha' nki, qajaaw Chi' ar, Naranja yuuq', Naranja k'ixkaab' nki, wili ab'ihnaal nki, Pueblo Viejo Mundo, San Joaquín, Santa Ana, wili ab'ihnaal nki, loq'laj yuuq', loq'laj k'ixkaab' nki, k'aleen aweh qajaaw Chi' Tinamit, qajaaw Kaq Yuub' nki, k'aleen aweh loq'laj yuuq' k'ixkaab', qajaaw Cubulco, qajaaw Rabinal Achí nki, wili ab'ihnaal nki, qajaaw Santa Cruz El Chol nki, Kaminaljuyú, Mixco Viejo, Amatitlán, Atitlán nki, k'aleen aweh qajaaw Patzicía Chimaltenango, San Andrés Itzapa Chimaltenango, San Pascual yuuq', San Pascual k'ixkaab' nki, k'aleen aweh qajaaw Tecpán Iximché nki, wili ab'ihnaal haaw nki, k'aleen aweh qajaaw Zunil Quetzaltenango, Salcajá Quetzaltenango, San Francisco El Alto, Abuelo Juan No'j nki, loq'laj Cerro El Abuelito, k'aleen aweh loq'laj K'ahtb'al yuuq' nki, K'ahtb'al k'ixkaab' nki, Cerro Quemado, hoj kajik haaw, ntyoxej aweh nki, k'aleen aweh qajaaw Chichicastenango, qajaaw Momostenango, qajaaw Huehuetenango, qajaaw Mazatenango, k'aleen aweh loq'laj yuuq' nki, Volcán Ipala Chiquimula, Volcán Santiaguito, Volcán Tecuamburro, Volcán Acatenango, Volcán loq'laj yuuq' loq' k'ixkaab' Tajumulco, Volcán de Agua, Volcán de Fuego y Volcán Santa María. K'aleen aweh loq'laj yuuq' Cuilco, Todos Santos Cuchumatanes. K'aleen aweh loq'laj yuuq', loq'laj k'ixkaab' nki, k'aleen aweh qajaaw Zaculeu nki, k'aleen aweh qajaaw aj Samayac nki, wili ab'ihnaal Samayac yuuq', Samayac k'ixkaab' nki, k'aleen aweh loq'laj yuuq', k'aleen aweh loq'laj k'ixkaab' nki, Tujal Sacapulas, k'aleen aweh loq'laj yuuq' qajaaw Cunén, k'aleen aweh loq'laj yuuq' k'ixkaab' nki, wili ab'ihnaal Uspantán yuuq', Uspantán k'ixkaab', Chicamán yuuq', Chicamán k'ixkaab' nki, k'aleen aweh loq'laj maam, loq'laj k'een nki, k'aleen aweh haaw nki, ayu' xojk'ul loq chachii', xojk'ul loq chawach nki, qajaaw nki, wili ab'ihnaal, ntyoox aweh maam, ntyoox aweh k'een nki, wili je ab'ihnaal, ajawal yuuq', ajawal k'ixkaab', chab'irej loq'laj maam, chab'irej loq'laj k'een nki, k'aleen aweh haaw nki, wili ab'ihnaal nki, loq'laj Nebaj Quiché nki, wili ab'ihnaal nki, Ixiles nki, hat taq aj Sutujil yuuq', Sutujil k'ixkaab' nki, wili taq ab'ihnaal loq'laj maam nki, yu'naak chi q'iij, yu'naak chi hora, k'aleen taq loq'laj maam, yu'naak Dios laj haaw, k'aleen aweh Señor del Chajul, cha'n taq awa', cha'n taq aha' maam, ayu' k'ahchi' nq'orik haaw nki, wili ab'ihnaal haaw ma' Felipe Jucub nki, aweh loq'laj yuuq' nki, aweh wili loq'laj k'ixkaab' nki, xakanaa' kohloq i loq'laj ayuuq' k'ixkaab' haaw, ntyoox aweh maam, ntyoox aweh k'een nki. Re' wili k'ahchi' qaq'orom nki, wili ab'ihnaal, haaw ma' Felipe Jucub nki, ntyoox aweh haaw, k'aleen aweh loq'laj nimaam, loq'laj nik'een nki, ayu' k'ahchi' nq'orik chachii', k'ahchi' nq'orik taq chawach nki, chiwach i saqb'in q'iij, saqb'in hora, junkuy ka'kuy haaw nki, hat taq wilkaat cho nki, xadooj taq chik, xatpalsaj taq chik nki, naqaraqam wo' qiib' wach b'eeh loq'laj maam nki, naqaraqam wo' qiib' wach b'eeh loq'laj k'een nki, ma' hat ta wach narikahnik cho wach ak'al nki, naqojik la' pan teew pan k'uxik nki, ma' hat ta wach narojik pan taxaaj nki, ayu' la' naqilom i qak'uun i qixq'uun nki, chi teew chi k'uxik nki, re're' q'orooj, re're' paq'ab'aj, re're' tz'uyumaj taq awu'um loq'laj maam, loq'laj k'een nki, ntyoox taq maam, ntyoox taq k'een, ayu' k'ahchi' qab'iram nki, wili taq ab'ihnaal loq'laj nimaam, loq'laj nik'een nki, yu'naak jik nki, wach yuuq' wach k'ixkaab', ayu' Cerro de la Cruz wilkooj, xukulkooj pan awooq taq pan aq'ab' loq'laj maam, loq'laj k'een. Ay maam, ay k'een, ay q'iij, ay saqom, qojkajik Dios, qojkajik haaw. Ma' qojaq'eb', ma' qojachihkaaj loq'laj maam, ma' qojaq'eb', ma' qojachihkaaj loq'laj k'een. Re' wili riholonkilaal, re' wili richaq'wachkilaal i k'acharik, xaq'or taq kohloq, xatz'uyej taq kohloq, najtir q'iij, najtir saqom nki, k'aleen taq loq'laj nimaam Aku' Q'aal nki, k'aleen ma' Martín Q'aal nki. K'aleen aweh ma' Peles Q'aal nki, k'aleen aweh loq'laj haaw nki, loq'laj nipapá ma' Wan Tuul nki, k'aleen k'een ti' Carmelina Max nki, k'aleen taq k'een nki, wili taq ab'ihnaal nki, k'aleen ma' Ton Chikin nki, wili ab'ihnaal, k'aleen haaw ma' Mariano Max, k'aleen aweh tu' Justo Morán, k'aleen aweh haaw ma' Esteban Cuc, xinhi'lik taq pan awooq, xinhi'lik taq pan aq'ab' haaw nki, til ntyoox aweh maam, xayew nipatal nki, xinb'ihik, xinhi'lik chipaam i loq'laj k'asaay ye'aab' nki, yu'naak haaw, re' wili je xa'n kohloq, re' wili xatik kohloq, haaw, q'orb'al reh ab'ihnaal, ayu' wilkiin nah yuuq' nah k'ixkaab' haaw, k'aleen aweh loq'laj maam, k'aleen taq loq'laj k'een, ayu' taq maam, hat taq jarub', hat padre Antonio Doño López, wili ab'ihnaal, xayew wo' niwa', ntyoox aweh wooq, wili wooq haaw, ma' ne ta risahchik pan k'ux ab'ihnaal xina'n haaw, xatoj wiin operación, ntyoox maam, yohlawil aweh loq'laj madre Rita, aha' chik wilkaat, ayu' pan teew pan k'uxik loq'laj maam, ayu' ntyoox aweh k'een, xasiij niwa', xasiij nihaa', chiwach i junk'aam wili, loq'laj maam, loq'laj k'een, ntyoox aweh maam, ntyoox aweh k'een, wilej kik ab'ihnaal, loq'laj yuuq', loq'laj k'ixkaab', junkuy ka'kuy, nqaq'or taq chachii', nqaq'or taq chawach haaw, k'aleen taq maam, k'aleen taq k'een, wilej kik maam, wilej kik k'een, kem taq maam, kem taq k'een, ma' qojakanaa' taq qutkel maam, ma' qojakanaa' taq qutkel k'een, hat-oq taq xam chiqiij, qojawil taq, ma' qojaq'eb' taq, ma' qojachihkaaj taq, ayu' wilkooj, hoj k'atol kantil, hoj q'oroneel, hoj wo' licenciado, hoj wo' abogado, nqa'n abogar chikiij taqe, qojq'orik chikiij taqe yowaab', qojq'orik chikiij wilkeeb' pan ti' pan k'axik haaw, til ntyoox aweh maam. K'aleen aweh loq'laj yuuq', k'aleen aweh loq'laj k'ixkaab'. Wilej taq maam, wilej taq k'een ab'ihnaal, til ntyoox taq maam, til ntyoox taq k'een. Chiwach i loq'laj q'iij, chiwach i loq'laj saqom haaw. K'aleen taq maam, k'aleen taq k'een, ntyoox taq aweh. Ma' kinaq'eb' ta taq, ma' kinachihkaaj ta taq. Ayu' wilkiin taq chachii', wilkiin taq chach haaw. K'aleen loq'laj maam, k'aleen loq'laj yuuq', k'aleen loq'laj k'ixkaab'. Ay q'iij, ay saqom nki, ay teew, ay k'uxik nki, ay yuuq', ay k'ixkaab' nki, ay q'eqom aq'ab' nki. Qojhi'lik wo' chachii', qojhi'lik wo' chawach haaw nki, til ntyoox aweh maam, til ntyoox aweh k'een. Cha'n awa', cha'n aha', loq'laj maam, loq'laj k'een, ay Dios. Cha'n taq apuro maam, wilej taq apuro k'een. Xa re' utiij re' niyeew taq aweh, maj nik' taq ab'oj, maj nik' taq atrago, maj nik' taq apoom, maj nik' taq akaltel, nqak'am taq chaweh loq'laj maam. Haaw, chat'aqsaj qawa', haaw, chat'aqsaj qahaa', nik' nimal maam, nik' nimal k'een, nqapahqaaj aweh. Nah yuuq' k'ixkaab' Santa Cruz, Purul Ha' nki. Ayu' ojik haaw nki, chat'aqsaj wiin i kiwa', chat'aqsaj wiin i kihaa' taqe aj Purul Ha' nki. Chayeew kiwa' chi kihaa' taqe haaw nki, aha' ma'xta ha' nki. Chawil wo' taqe wiin i wilkeeb' pan tz'ahp nki, tz'ahpalkeeb' taq haaw nki, chawil taqe wiin nki. Lik wo' nik' ma'xta kimahk haaw nki, chawesaj taqe chi wiin nki. Nik' nimal wilkeeb' pan hospital nki, yowaab' taqe nki, chakowsaj kik'ux, chakowsaj i kánima. Jarub' taqe awak'uun awixq'uun qajaaw nki, ma' nka'n ta chi ganar reh wihik chi korik nki, ma'xta kiwa', ma'xta kihaa' nki, lik i kiha'lak'uun nki, kanab'aj taqe nki, lik taqe k'een nki, loq'laj ixoq ma'xta kib'ahiil nki, chatiq'aa' taqe wiin Dios, chatiq'aa' wiin kik'acharik haaw nki. Aj wach Dios, aj wach haaw, aj wach eh na kiq'orom nki, xa aweh loq'laj q'iij, xa aweh loq'laj saqom nki, chawil taqe wiin yowaab' wo' taq yokaab' nki, chawil taqe wiin maam ik'een nki, chawil taqe wiin haaw aha' wilkeeb' chi yowaab' nki, chawil taqe wiin awak'uun awixq'uun nki, re' wilkeeb' Estados Unidos, haaw nki, ta naq man q'ilaj pan kib'eeh nki, ta naq man chupar kib'eeh nki, chawil wiin nichaaq' nki, Ricardo Caal González, wilik ar Estados Unidos, chawil wiin loq'laj nichaaq' Agustín Caal González, k'ahchi' riq'orik chachii', k'ahchi' riq'orik chawach haaw nki, chakuy haaw nki, kinato'b'eej wiin nki, tehoq cho oportunidad reh negocio, okoq wach i negocio nki awak'uun haaw nki Agustín Caal González. Chayeew rikowiil riq'ab' loq'laj nituut nikaxahil Eulalia González, tuut Delfina Caal, pan ti' pan k'axik na wilkeeb' haaw, til ntyoox aweh maam, til ntyoox aweh k'een, maj awuuk' k'ahchi' niq'orik, awuuk' k'ahchi' nitz'uynik, awuuk' k'ahchi' nija'linik haaw nki, chawil wiin i loq'laj wanaab' Tomasa Caal González, pan ti' pan k'axik na wilik Dios, pan ti' pan k'axik na wilik haaw i loq'laj wanaab' Tomasa Caal González. Re' wili nipahqaaj aweh Dios, nipahqaaj aweh haaw, chiwach i junk'aam wili, re' rikowiil awooq, re' rikowiil aq'ab' qajaaw, awuuk' k'ahchi' niq'orik, awuuk' k'ahchi' nitz'uynik, loq'laj haaw, loq'laj seet. Maj re're' ri éxito, re're' ri triunfo pan awooq pan aq'ab' haaw, loq'laj awak'uun, loq'laj awixq'uun, re' wili chi nipahqam chachii' chawach loq'laj haaw, chakuy, chayeew weh haaw, chayeew weh tuut rikowilal, ransilal kooq kiq'ab' taqe jarub' aj puro ha' yuuq', puro ha' k'ixkaab', jarub' taqe tuut, jarub' taqe maam, jarub' taqe k'een, kichoqik, kiq'orik johtoq awuuk' maj nkaaj wo' suq, nkaaj wo' ki', nkaaj wo' chaq' wach, nkaaj wo' suq haaw taqe awak'uun, taqe awixq'uun. Je' wo' re' haaw taqe k'amal qab'eeh wilkeeb' pan kiperiodo 2024-2028, Junta Directiva reh Comunidad Lingüística Poqomchi' haaw, chato'b'eej weh ma' Ricardo Bin, chato'b'eej weh haaw qatu' Irma Yolanda K'o', chato'b'eej weh haaw ma' Juan Antonio Morán Mus, chato'b'eej weh ma' Jorge Bin Isem, chato'b'eej weh haaw kivocal 1 ma' Arnoldo Xol, chato'b'eej weh haaw, chato'b'eej weh tuut i vocal 2, qatu' Amalia Cal Xuc, chato'b'eej weh haaw ma' Santiago Cho Choc, wili haaw, wili tuut, aha' wilkeeb', aha' pa'lkeeb', re're' taqe xipalajik chi k'amal b'eeh, ki'an ta naq, kinimaj ta naq tuut, kinimaj ta naq haaw, loq'laj qawii', loq'laj qaq'orb'al, loq'laj qachi'b'al, loq'laj qana'oj, ponoq ta naq chii', ponoq ta naq wach haaw, chuwach ayuuq', chuwach ak'ixkaab', chuwach ateew, chuwach asuutz', chuwach amayuul, haaw jale' aweh, kinaq'ahchej, kinamehrej, loq'laj teew, loq'laj suutz', loq'laj mayuul, eh kinak'am reje ruuk' i loq'laj taq yuuq', ruuk' loq'laj taq k'ixkaab', ruuk' loq'laj taq teew, haaw, wili aj tuut, wili aj haaw. Loq'laj Imox, loq'laj 1 Imox, 2 Imox, 3 Imox, 4 Imox, 5 Imox, 6 Imox, 7 Imox, 8 Imox, 9 Imox, 10 Imox, 11 Imox, 12 Imox, 13 loq'laj Imox haaw, loq'laj choh, loq'laj palaaw, loq'laj suut', loq'laj mayuul, loq'laj hab', loq'laj rasb'al ha', loq'laj yuuq', loq'laj k'ixkaab', ar wilik cho qak'achariik, ar wilik cho qawa', ar wilik cho qahaa', loq'laj Imox, chawil taqe wiin, chakusasaj taqe wiin, loq'laj wili haaw, wili tuut. Wili aj i kawak'uun, wili aj awixq'uun haaw, aj mayijeneel. Wili aj i kawak'uun, wili aj awixq'uun, aj tooj. Wili aj taqe awak'uun, wili taqe awixq'uun, aj na'oj, aj uhtz'ub', aj poom, aj incienso, aj haaw, aj tuut, aj ch'imem taqe chachii', aj ch'imem taqe chawach. Chakusaj weh kiq'ab', loq'laj teew, loq'laj iq' b'alam. Wili haaw, wili tuut, wili loq'laj k'acharik, wili loq'laj hi'lik, wili loq'laj qaq'aaq', wili loq'laj qatoj, wili loq'laj qaq'orb'al, wili loq'laj qanxelex, wili loq'laj quxlaab', wili loq'laj ruk'ux qawa', ruk'ux qahaa', wili loq'laj ruk'ux ruwa', i loq'laj ruhaa' taqe qak'uun, taqe qixq'uun, taqe qatinamiit Mayaab' aj Poqomchi', chamol chatzub'aa' kiwach haaw, nah taq yuuq', nah taq k'ixkaab', kiq'oroq ta wo' naq, kitz'uyunoq ta wo' naq, kib'ichinoq ta wo' naq chi riij kik'achariik, chi riij kihi'liik, chi riij kiwa', chi riij kihaa', maj xa re' wo' re' nqasik' haaw nki, xa re' wo' re' nqasik' tuut nki, xa re' wo' re' nqapahqaaj tuut, xa re' wo' re' nqapahqaaj haaw, suq laj k'acharik, suq laj wih'ik haaw wili: 2 Iiq', 3 Iiq', 4 Iiq', 5 Iiq', 6 Iiq', 7 Iiq', 8 Iiq', 9 Iiq', 10 Iiq', 11 Iiq', 12 Iiq', 13 loq'laj Iiq' haaw. Wili qatoj loq'laj Iiq', manchal manooj i qab'iis qakapeew. Tuqlujuq ta naq i rub'iis rukapeew qatinamiit, qagobernantes, qaautoridades, qagobernadores haaw. Tuqlaj ta naq kik'ux, tuqlujuq ta naq kamna, tuqlujuq ta naq kik'ux chupaam i loq'laj rutinamiit i ju'jun tzeh chi tinamit haaw. Kik'am ta naq i b'eeh, kik'am ta naq chi korik, ma' ta naq cho sahchik, ma' ta naq cho kalajik, ma' ta naq cho haaw re' ma' re', ma' ta naq cho elq'anik, ma' ta naq cho haaw, ma' ta naq cho tuut, ti'kilal, k'axkilal, ma' nokik cho haaw kansanik iib', ma' nokik cho haaw nki, xo'nik iib'. Wili ajik loq'laj q'equm aq'ab', chato'b'eej weh haaw awak'uun, loq'laj 6 Aq'ab'al, loq'laj 4 Aq'ab'al, chato'b'eej weh haaw awak'uun Ediberto, 6 Aq'ab'al, chayeew rikowiil, chayeew ranxelex, autoridad, k'amal b'eeh, seriedad, haaw nki. Je' na Jos, je' na chaq'lam, je' na atoob' haaw, pero kamanom, aj ilol hoob', aj elil ajeeb' haaw nki, chayeew weh rikowiil, chayeew weh ranxelex haaw, loq'laj atinamiit Mayaab' Poqomchi'. Je' aj re' nqatyoxej taq aweh chi awunchelaal, aweh taq k'ahchi' qojawilom. De esta manera entonces nos vamos despidiendo. Suqkiil k'uxliis aweh taq chi awunchelaal. Ntyoox aweh taq chi awunchelaal.